नमस्ते। वाटरफॉल दिक्खना ऐ? स्मार्ट सिटी आह्लें इक वाटरफॉल लाया। ओह् लाया बी कुत्थै ऐ? शैह्रा दे बिच, साइंस कॉलेज दे बिल्कुल सामनै। क्या वाटरफॉल लग्गे दा, पूरी गलियें इʼयां पानो पानी होए दा ऐ। बरखा बी नेईं बʼरा दी अज्ज, लेकिन पानी शैल चढ़े दा, इʼयां फुहारे निकला दे न पानी दे, ते गंदगी दे ढेर लग्गे दे न, पुच्छो मत। लोकें दा चलना मुश्कल होई गेदा। एह् ऐ कृष्णा नगर, साइंस कॉलेज दे सामनै, वार्ड नंबर पेआ 12 ते गली नंबर 2। स्मार्ट सिटी दे प्रोजेक्ट दा वाटरफॉल दिक्खो तुस, पौड़ियें परा पानी किʼयां चलदा। पूरे म्हल्ले आह्ले लोक परेशान होए दे न। जेह्ड़ा सीवरेज लाए दा, ओह् लीक करा दा हून थल्लेआ, पानी निकला दा बाह्र सारा। करोड़ां रपेऽ खर्ची ओड़े न सीवरेज प्लांटें दे उप्पर, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, पर शैह्रा दे अंदर एह् हालत दिक्खो तुस। और एह् जम्मू वैस्ट च इलाका पेआ ते एमएलए अरविंद गुप्ता होर। दीपक गुप्ता होरें सानूं एह् वीडियो भेजे दे न कि जनाब, एह् साढ़ी गली दे बिच इक स्मार्ट सिटी आह्लें दा वाटरफॉल चला दा और इसलै बगैर बरखा दे लोक नजारा लै दे। जो गंदगी ऐ इत्थै निकला दी पानी चा, ढेर लग्गे दे न, बुरी हालत ऐ, लोकें दा बाह्र निकलना मुश्कल होए दा, बदबू बहुत ज्यादा ऐ। हून एह्दी बक्खी कुʼन संज्ञान लैना? जेएमसी आह्ले, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट आह्ले, जां फिर एमएलए साहब अरविंद गुप्ता होर? एह्दे च कोई शक्क निं, एमएलए अरविंद गुप्ता बहुत अच्छा कम्म करा दे न। जिसलै पानी चढ़े दा हा, हर गली च, हर घर पुज्जे हे ओह्। और पैह्ले विधायक हे जेह्ड़े सवेरे न्हेरे गै उट्ठियै पता लग्गेआ पानी चढ़ी गेदा ते पुज्जी गेदे। एह् बी लोक चांह्दे न कि एह्दा बी कोई हल कीता जा, इद्धर बी इक चक्कर लाए। ते साथियो, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। तुंʼदी सरकार, तुंʼदे मुद्दे इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। एह् प्रोग्राम रातीं 24 आवाज दे उप्पर बी आना, लाइव पर ते हून चला दा, लेकिन रातीं 10 बजे तुस टीएनआर, जेह्ड़ा साढ़ा मेन पेज ऐ आवाज, ओह्दे पर बी तुसेंगी लब्भी जाना। दूआ वीडियो दस्सने आं, नगरोटा टू पंजग्राईं रोड दी हालत केह् ऐ, किन्नी बुरे हालत च लोक न उत्थै। एह् दिक्खो, नगरोटा च मते सारे जेह्ड़े न, उत्थै बी प्रॉब्लम ऐ रोडें दी। कोई बी तुस इलाका दिक्खी लैओ, उद्धर परेशानी ऐ। लेकिन एह् नगरोटा टू पंजग्राईं दा जेह्ड़ा रोड ऐ, दोमानी जगीर, 8 किलोमीटर दा रोड ऐ, इत्थै भलेआं गै बुरी हालत होई दी ऐ। एह् डिटेल दे बिच वीडियो निखिल मगोत्रा होरें भेजे दा ऐ कि कम से कम विधायक साहिब जेह्ड़ियां न, देवयानी राणा होर इद्धर ध्यान देन ते इस केह्ड़े रोड दा बी कोई कायाकल्प होवे। लोकें गी बड़ी परेशानी आवा दी ऐ, काफी लंबा रोड ऐ और एह् मते सारे ग्रां जेह्ड़े इस रोड पर डिपेंड न, आवाजाही दे बिच बड़ी ज्यादा दिक्कत लोकें गी आवा दी ऐ। त्रीया, चौकी चौरा टू कनेडी, एह् ऐ 4 साल तू इस रोड दी हालत इʼयै नेही बनी दी ऐ। पीडब्ल्यूडी कोल एह् रोड ऐ, जेई कोल, एई कोल, डिपार्टमेंट दे जेह्ड़े अधिकारियें कोल लोक चक्कर लाई चुके न, लेकिन कोई कार्रवाई नेईं। ते फोटो आए दे न उत्थूं दा, तुस दिक्खी सकदे ओ रोडै दी केह् हालत होई दी ऐ। ओह् विधायक न उत्थूं दे, जेह्ड़े मंत्री न सतीश शर्मा होर, उंʼदे अग्गें लोकें अपील कीती दी ऐ कि डिपार्टमेंट गी आखियै ते इस रोड दा पैच वर्क गै पूरा कराई ओड़न, ताकि आवाजाही दे बिच कोई दिक्कत निं होए। एह् ऐ चौकी चौरा टू कनेडी रोड ऐ, पिछले चʼऊं सालें दी न्हाड़ी एह् हालत ऐ, ब्लैक टॉप अजें तोड़ी निं होया। ओह्दे बाद च इक मुद्दा होर ऐ, एह् ऐ चौकी चौरा टू घ्यूर रोड ऐ। एह् बी विधानसभा जेह्ड़ी ऐ, खौड़ छंब ऐ, विधायक इत्थूं दा सतीश होर न। इस रोड दी बी बड़ी खस्ता हालत ऐ। हालांकि जेसीबीयां लग्गी दियां, कन्नै कन्नै क्लीयर करा दियां, लेकिन तां बी बरखें दे बिच लैंडस्लाइड होंदी ऐ ते बुरी हालत होंदी ऐ। लेकिन अजें बी लोक जेह्ड़े न, क्योंकि जेह्ड़े मंत्री साहब न सतीश होर, उंʼदी जेह्ड़ी टीम ऐ यूथ विद सतीश, ओह् लग्गी दी होंदी कम्म पर। जित्थै कुतै इʼयै जेही प्रॉब्लम आंदी ऐ, जेसीबी मशीनां पजाई ओड़दे न, लेकिन हालात उत्थै बड़े बुरे हालत होए दे न, क्योंकि कम्म गै निं होए केईं सालें दे उत्थै। ते जित्थै जित्थै बी कुतै कच्चे रोड हे, हून जिसलै बरखा बʼरदी ऐ ते फिर ओह्दे बाद गारा होई जंदा ऐ। हालांकि मशीनां रोड पर तुस दिक्खी सकदे ओ, लग्गी दियां न, लेकिन फिर बी लोकें गी बड़ी ज्यादा दिक्कत ऐ। ओह् चांह्दे न कि स्पीडली कम्म होऐ थोह्ड़ा, ताकि लोकें दी आवाजाही कोई प्रॉब्लम नेईं आवै। ओह्दे बाद च इक वीडियो होर तुसेंगी दस्सने आं, एह् ऐ पंचैरी दे बिच कॉलेज गी शिफ्ट करा दे न दूई जगह। विधायक पौंदे न पवन गुप्ता होर, ते उधमपुर दा जेह्ड़ा वैस्ट विधायक न पवन गुप्ता होर बीजेपी दे, उंʼदा एरिया पौंदा ऐ। और पंचैरी बिच स्टूडेंट्स जेह्ड़े न, ओह् प्रोटेस्ट करा दे न कि कॉलेज गी शिफ्ट निं होन देना, क्योंकि जित्थै कॉलेज ऐ, इत्थै लोकें गी अप्रोचेबल ऐ। लेकिन इत्थूं आखेआ जा दा ऐ कि इस कॉलेज गी कोई 10 किलोमीटर दूर शिफ्ट कीता जा दा ऐ। और सारे जेह्ड़े विद्यार्थी प्रोटेस्ट करन, ओह् आखा दे न कि विधायक साहब जेह्ड़े न, इत्थै गै कॉलेज गी रौह्न देन, शिफ्ट नेईं करोआन, ताकि बच्चें गी कोई दिक्कत निं होए। ते अज्ज मता सारा प्रोटेस्ट उत्थै पंचैरी दे बिच बच्चें जेह्ड़ा ओह् कीता ऐ। एह् वीडियो दिक्खी सकदे ओ प्रोटेस्ट दे, एह् पंचैरी दे न, जित्थै इक कॉलेज गी शिफ्ट करने दी त्यारी चला दी ऐ। चलदे रहो, चलदे रहो। भारत माता की जय। भारत माता की जय। ओह्दे बाद च हटली मोड़, कठुआ हटली मोड़ मेन जेह्ड़ा रोड ऐ, पिछले त्रʼऊं सालें दी उत्थै पुल नेईं होने कारण जेह्ड़ियां गड्डियां न रोड दे उप्परा निकलदियां ते धूड़, बहुत बुरी हालत ऐ। मती परेशानी च दुकानदार न, अद्धे कोला ज्यादा दुकानदार बमार होई गेदे न धूल कन्नै, अस्थमा तक्कर होई गेदा। ओह् चांह्दे न कि इक पुल बनाया जा ताकि गड्डियें दी आवाजाही इत्थूं होई जा। इस रोड दे बनने दे कारण उत्थै इन्नी धुंध, ज्यादा धूड़ पेदी ऐ कि जेह्ड़े दुकानदार न उʼनेंगी मती सारी परेशानी उत्थूं आवा दी। एह् वीडियो उत्थूं दा भेजे दे न उʼनें, और एह् वीडियो जेह्ड़े न केवल होरें भेजे दे न, और डिटेल दे बिच दिक्खेओ तुस किन्नी बुरी हालत बिच लोक न, बड़ी परेशानी दे बिच लोक उत्थै टाइम कट्टा दे न। ये हटली मोड़ चौक कठुआ है। ये देखिए डस्ट, देखिए आपने डस्ट, ये डस्ट पूरी हमारी दुकानों के अंदर जाती है। 2.5-3 साल हो गया है कि इस हटली मोड़ चौक में आज तक लुक नहीं डाल सकते ये लोग, और इतनी कंप्लेन कर चुके हैं हम लोग कि हम बता नहीं सकते। हमारी दुकानों के अंदर इतनी, पूरा सामान हमारी दुकानों का ख़राब हो गया है और इतनी मिट्टी जाती है अंदर कि हम आपको क्या बताएं। अब तो हमें बीमारी भी लगने लगी है। फिर इक वीडियो तुसें होर दस्सने अस, एह् ऐ अखनूर फ्लाईओवर जेह्ड़ा बने दा। अखनूर फ्लाईओवर दे उप्पर जिसलै तुस अखनूर आह्ली साइड दा आंदे ओ ते नैह्र दे कोल आनियै उतरदा, इक मैप बी ऐ कन्नै, तुस मैप बी स्क्रीन पर दिक्खी लैओ कि कन्नै कन्नै दूआ रोड बी चला दा। और एह् जेह्ड़ा डिजाइन होए दा ऐ, एह्दे बिच जेह्ड़ियां लाल लाइनां तुसेंगी लब्भा दियां न, एह् फ्लाईओवर बनी गेदा, जेलो आह्ली च कम्म दूआ चला दा। और एक्सीडेंट होने गै होने उत्थै, क्योंकि जिस तरीके कन्नै बने दा ऐ, ओह् दूई बक्खी दा बी कम्म लग्गे दा फ्लाईओवर दा, ओह्दे कन्नै ज्यादा परेशानी लोकें गी आनी ऐ। इक भाई साहब ने पूरी डिटेल दे बिच सानू वीडियो बनाइयै भेजे दा ऐ और मैप बी कन्नै भेजे दा ऐ कि एह् किन्नी बड्डी गलती ऐ कि कल गी जां ते फिर बड्डे स्पीड ब्रेकर बनाए पौन इत्थै, ताकि गड्डियां आस्ता चलन, कोई एक्सीडेंट निं होए, क्योंकि क्रासिंग कर्ब बड़ा खतरनाक जेहा बने दा उत्थै, जेह्ड़ा दूआ फ्लाईओवर कन्नै टच होआ दा ऐ, ते ओह् दिक्कत आने आह्ले दिनें च बड़ी ज्यादा होई सकदी ऐ। ओह् डिटेल च वीडियो तुस सुनी सकदे ओ और कन्नै मैप बी दिक्खी सकदे ओ स्क्रीन दे उप्पर, जेह्ड़े उʼनें भेजे दे कि कुत्थै कुत्थै केह् दिक्कत इस इलाके च होई सकदी ऐ आने आह्ले दिनें च, क्योंकि दौनें बक्खियें दा कम्म चले दा ते फ्लाईओवर पर गड्डियें दी स्पीडां होर चलनियां न, लोक ज्यादा गड्डियां लेइयै जाने न, ओह् दिक्कत जेह्ड़ी उत्थै आई सकदी ऐ। जय श्री राम जी सारें गी। एह् दिक्खो जी, तुसेंगी अज्ज इक खबर सनाने आं कि एह् अपना जेह्ड़ा फ्लाईओवर बने दा जम्मू, जेह्ड़ा फ्लाईओवर जंदा ते एह् जंदा जी अग्गें फ्लाईओवर भगवती नगर आह्ली साइड। इत्थै तुस दिक्खी सकदे ओ, अगर तुसेंगी लब्भा दा होऐ ते जाम दिक्खो। जाम दी बजह एह् ऐ कि अजें फ्लाईओवर जेह्ड़ा अग्गें नमां इक होर बना दा, ओह्दा कम्म चला दा। चलो, मन्नी लैन्ने आं कि एह् जाम तां ऐ क्योंकि फ्लाईओवर दा कम्म चला दा, मगर आने आह्ले टाइम एह्दा जाम लग्गग जां नेईं लग्गग, मगर मिगी इʼयां लगदा कि ऐक्सीडेंट दा मसला अग्गें जाइयै बनना। इक फ्लाईओवर थल्लै ढला करना, दूए पासै इद्धरा लोकें चढ़ियै उप्पर आ करना। जेल्लै कि क्रॉसिंग बननी, एह् क्रॉसिंग दा मसला बड़ा, जेल्लै बनना ऐ ते ओह्दा केह् हल होना ऐ? जां इʼनेंगी इत्थै लाना पौना स्पीड ब्रेकर ते जां लानी पौनियां फ्लाईओवर दे उप्पर लाइटां, सिग्नल लाइटां। ते एह् सोचने आह्ली गल्ल ऐ जी, जिʼनें बी एह्, अगर एह्दा कोई हल जेल्लै चलो सोचे दा होग, चलो खरी गल्ल ऐ, मगर इस बारे कोई जल्दी सोचेआ जा। जय श्री राम। ते साथियो, एह् साढ़े कोल अज्ज दे फोटो वीडियो मुद्दे जेह्ड़े आए दे हे। प्रोग्राम गी तुसें पूरा दिक्खेआ, लाइक करेओ, शेयर करेओ और कमेंट्स भी जरूर करेओ।